Jêng gŭ păng ma nơm phung he jêng gŭ tâm Kôranh Brah. He mprơ nguai trong bar, trong pe, he gŭ chroh he, gŭ rê. Lah ueh Kôranh Brah đŏng, bơh kơi lah chuat tâm nau nhêt sa tâm êp. Kơt mĭn dăn Pôl mprơ tâm lĕ ma Kôranh Brah, nau nhêt sa tâm êp. Mrô bar rhiăng puăn. Lah ueh Brah đŏng, gŭ ndrel he, aơ jêng khay lĕ dŭt tâm năm aơ, lôch năm, jêng đê̆ hôm, năng ai hên răp nuih n'hâm. Lah ueh ma Kôranh Brah, jăk ueh mât mơh, kăp kơl, dŭt jêh lĕ ngôi chhe, đăp mpăn, kăp kơl he tâm năm aơ. Nau ra đŏng he ăp nau nuih. Knŏng he srôih, juăt gơnh ai đê̆. He mkăn jêng mrô gơnh rhiăng puăn jê̆t. Tât jêng săk jăn Kôranh Brah ma yor Gâp, ma yor lĕ rngôch nau he Kôranh Brah he dơn nau khât ta si tâm rkăng. Yor he đŏng păng nhŭp nau nêt nji tâm săk jăn păng he jêng bri Gâp nơm. Lah Kôranh Brah trŏ ăn lĕ nau neh. Ăp nơm he jao mông a ma Kôranh Brah. Lor he sŏk kapŭng a, mbơh sơm ma Kôranh Brah. Khư lĕ kon sŏk nglay săk ma tâm nar aơ ma lah mông. Ăp nơm he mbơh sơm tâm ti nơm. Mỗi người chúng ta cầu nguyện với Chúa trong giờ phút này để chúng ta xứng đáng góp phần trong sự thương khó của Chúa Giêsu. Chân thành được phung truyền he, hôm nay chăm phung bơ coi phần được đông. Thì mình ai lah păng ma he. Bu nơm hŏ geh, săm nhhar ti ăn, jêh ri ăp nơm păng lĕ ndơp ăn. Tơlah he hŏ tŏng geh jêh, ri dăn he yêm măt ntơ đŏng. Ri dăn oh bơ beo mbơh sơm lor nê, sa kapŭng a. Rôzơ, rôzơ, Brah Ndu Bơ̆ Brah Ndu Kon, May Brah May Ngoai, May Bơ̆ Brah Ndu, May Ama Kon Ngên, May Bơ̆ Brah Ndu ah. May hŏ ăn sĭt Kon May, Brah Yêsu Krist, May Bơ̆ Brah Ndu. Jua ta neh ntu a, May Bơ̆ Brah Ndu ah. Yor hên, May Bơ̆ Brah Ndu. Ăn hên dơn, dŏng kapŭng a, jêng nglay săk May, ơi Brah Yêsu Krist ah. Samay kăl ăn hên, May Bơ̆ Brah Ndu. Geh tay nơm hŏ tih, nơm hŏ kăl đah May, samay yô̆ ăn, May Bơ̆ ah. Sĭt nơm nau kon dăn, hŏn play May, Yêsu Krist. Amen. Amen. Dăn he sa ndrel. Đŏng Kôranh Brah lah, păng sŏk đŏng kachok, jêh ri lah kachok aơ jêng nau tâm rngol mhe. Khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ăn khân may ƀư ƀa, jêh ri tât nar gâp lah ueh. Lah ueh Kôranh Brah.